Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm chăl arih lei hrei 'nâu, tơdrong đe krao sơnong lơ tơdrong jang ưh pă hlĭch bơih. Rim 'nu chĕp ba lơ tơdrong jang, sơnong lơ tơdrong kăl kơ pơkeh, hăm lơ tơdrong trăp, tơchĕng tơtăm jơ̆ tơdrong mă ưh kơ đei bơngai bu wă, mă lei kư̆m ưh kơ gơh weh wer. Jơ̆ lu bơngai lui, lu bơ̆n kư̆m đei Kră Yang pơjao ăn lơ tơdrong sơnong lăm hnam dơnŏ, lăm hnam akŭm, păng lăm tơdrong jang Kră Yang hơdai. Thoi noh, tơdrong kiơ gơh kơ pơm ăn kơ lu bơ̆n pơkeh lu sơnong âu minh trong mă 'lơ̆ng hloh? Năr 'nâu, năr mă 29 khei 4, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Ăn thim dơ̆ng đơ̆ng Kră Yang. Lăm năr ei, Đôbôra hăm Barak kon drŏ-nglo Abinôam hơri nơ̆r âu: Kơplah lu 'bok pơgơ̆r wei lăng lăm bơngai Israel, păng kơplah kon pơlei pơla pơdơ̆r akâu lu sư hăm jơhngơ̆m hiôk, kơkuh hơri ư-ang Kră Yang. Ơ lu pơtao mơ̆ng bĕ, ơ lu 'bok pơgơ̆r pơđêng bĕ đon. Inh gô hơri ăn kơ Kră Yang minh 'bai, inh gô hơri bơnê kơ Kră Yang, 'Bok Kei-Dei Israel. Lu 'Bok Sek Tơlang, chăl 5 trong 1 truh trong 3. Mai noh hue lăng muh măt tơnai, măt sư lăng jing thoi ataih dêh, thoi lĕ kơ hiơt lê̆ inh 'bơ̆t jê̆ doh. Nơ̆r pơma sư tơjruh jur, dar dêh thoi lĕ kơ pơma kơ sư kơdih. Năr ei sơ̆, bre sư ưh kơ băt kiơ, kơdih kâu sư jơ̆ minh 'nu adruh 'nao pơkeh tơdrong hŏk lăm 12 na iŏk hloi klo. Đei hơlơ̆p păng thoi noh bơih, hiơ̆k pơngơ̆t hăm tơdrong arih, băt hloi dôm tơdrong chă tơmam sa, hơbăn ao hrŭk kơ kon hơlơ̆p đĕch. Mơ̆ng nơ̆r sư pơma rơngơp, hơbôn, inh 'bôh rup sư hơwăl, chă chă tơdrong tơgŭm ăn kơ tơdrong hnam dơnŏ ŭnh om sư lăm chăl mă nơ̆r Kră Yang hui hoi tơpă, khul tơpôl ơh sơngon đơ̆ng rŏng kơ tơdrong tơblah wang, pơm kơ jơhngơ̆m inh nhek jĭ, thoi lĕ kơ mơn tơdrong pă đei chang hơmĕng kiơ̆ kơdih kâu. Na sư khơ̆k kơ jơhngơ̆m, sư tơwơl bơih lăm tơdrong bơtho tơ'bôh kon hơlơ̆p ưh kơ eng, păng ăn tôm tơmam thoi lĕ kơ minh trong pơkeh sơnong minh 'nu bơngai mĕ. Na dang ei, sư hli tơpă, kơplah 'bôh kon sâu sư kơdâu kiơ̆ tơdrong jang sa jên tơmam, tơdrong so đêl, dang lĕ wơ̆t alơ̆k dơ̆ng. Na pơma sư kher đĭ, sư tep măt, hơgơn kơ̆l sư tơ dang dŏ, mă lei oei lăng tơklah inh. Ơ oh, mai ưh pă pơ̆n nuih wă arih hơdai hăm lu kon, wang wei rong đe mon bơih. Mai ưh kơ pơ̆n sơng iŏk lu sơnong mă mai đei pơ̆k huŏng ki sơ̆ noh bơih, păng ưh pă gơh pơm kiơ bơih. Dan ti kơpal hơngiĕng sư, inh 'maih kuăr sư, 'maih roi kơ sư gah Kră Yang mai oh lu bơ̆n, gah 'Bok Kei-Dei mă tơdrong rơih iŏk Sư ưh kơ đei pơgăn yua kơ tơdrong hơgăt kon bơngai ôh. Sư ưh kơ rơih iŏk bơngai gơh, mă lei Sư bơtho pơjuăt, hơmet păng tuh ăn tơdrong pŭn kơ bơngai mă Sư rơih. Mă lei tuch luch nơ̆r lĕch đơ̆ng 'bơ̆r inh jơ̆: Mai oh ba wang lăng Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm huay ưh mai? Lơ giĕng đơ̆ng rŏng kơ noh, lăm jơ krao khan tơgŭm, tơdrong hơmon Đêbôra lăm sơ̆p Lu 'bok sek tơlang ling lang pơm kơ inh tơchĕng 'bơ̆ 'blŏk. Kră Yang rơih iŏk Đêbôra pơm minh 'nu bơngai drŏ kăn khan lê̆ adrol, minh 'nu bơngai akăn lăm hnam dơnŏ, minh 'nu bơngai sek tơlang, păng minh 'nu bơngai drŏ kăn pran nuih năm tơblah hơdai păng lu linh, minh 'nu bơngai chĕp kơ̆l lăm tơdrong bơnê kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei. Ngơnh tơpă, lăm chăl pơjing 'măng blŭng adrĕch adrung Israel, 'Bok Kei-Dei đei rơih iŏk minh 'nu bơngai drŏ kăn pơm bơngai sek tơlang đĭ chăl pơtao Jabin pơm kơnê̆ pơrăm kon pơlei Sư. Minh 'nu bơngai drŏ kăn mă lăm sơ̆p Lu 'bok sek tơlang đei roi khan: Kơplah Kră Yang rơih iŏk lu 'bok sek tơlang ăn kơ lu bơngai Israel, Sư oei hơdai hăm lu 'bok sek tơlang noh. Lu 'bok sek tơlang chăl 2 trong 18. Trŏ thoi ei tơpă, lu bơngai Israel tŏk tơ kông Ephraim, sơlam Rama păng Bêthel, wă mơ̆ng nơ̆r sek tơlang yă Đêbôra, minh 'nu bơngai drŏ kăn mă 'Bok Kei-Dei lui ngeh, rơih iŏk păng oei hơdai. Sĭt tơpă, Đêbôra jơ̆ bơngai kơtơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, sơng iŏk tơpăt nơ̆r bơtho trŏ 'blep đơ̆ng Sư. Đơ̆ng noh, dôm lu nơ̆r pơgop, dôm nơ̆r pơma hơrăng khăng wă hơmet đei lu kon pơlei Israel mơ̆ng kơtơ̆ng păng sơng iŏk ngăl. Ơ bôl 'mêm kơeng, hăm trŏ Kră Yang 'mêm kơ lu bơ̆n, na dan lu bơ̆n lăm hnam dơnŏ iĕ bơ̆n wă nơ̆r Sư pơm tơm lăm tơdrong arih rim năr? 'Bok Kei-Dei lui ngeh păng pơjao ăn kơ bơ̆n sơnong tih trăp wă bơtho kon hơ'lơ̆p, roi tơ'bôh trong 'lơ̆ng tơpăt Sư mă lu sư kăl kơ yak năm. Hăm trŏ Kră Yang dan lu bơ̆n tŏk pŏk lu bơngai mă bơ̆n 'mêm kơeng, wă kơ bơ̆n jing bơngai tơgŭm trŏ kơ lăp đon, hlôi kơ tơdrong tơ'bưh tơjê̆ hăm Sư? Trŏ bơih, tơdrong lui ngeh lu kon pơlei Israel ăn kơ Đêbôra chông truh kơ tơdrong sư jing minh 'nu bơngai pơgơ̆r hơdai hăm Barak năm tơblah. Tơdrong arih pơjao pơyơ̆r đĭ kơ 'Bok Kei-Dei, mơ̆ng nơ̆r Sư chông anhăk, minh jơhngơ̆m wei rong tơdrong arih gah bơhngol lu kon pơlei pơm ăn kơ Barak lui kơ nơ̆r mơsêh mơyang hlôi kơ Đêbôra. Inh gô ba Sisêra, 'bok yŏng pơgơ̆r linh pơtao Jabin, hăm đĭ lu gre aseh sư, păng đĭ lu linh sư năm tơ'bơ̆p iĕm tơ thong đak krong Kisôn. Inh gô pơjao sư lăm ti ih. Lu 'bok sek tơlang chăl 4 trong 7. Sư yak hlôi kơ tơdrong hli tơrơ 'bơ̆t anăp lu tơmam tơblah 'nao lei lu linh yŏng Sisêra, pơnuih iŏk alơ̆k tơdrong pơgơ̆r akŭm 1000 'nu linh wă năm tơblah pơm pơchah lê̆ tơdrong pơgơ̆r kơnê̆ kơtang pơtao Jabin, bơngai mă 20 sơnăm bơih ưh kơ đei bu pơ̆n wă năm tơblah sư. Băt rim hnam dơnŏ lu bơ̆n kăl dêh kơ bơngai thoi lĕ Đêbôra. Lu bơ̆n wang hơdai pơnuih jing lu bơngai linh krao khan, ưh kơ krê kiơ kơ tơdrong tơblah ăn kơ hnam dơnŏ 'mêm kơeng lu bơ̆n. Pơwei, krôp pĕng lu kon hơ'lơ̆p, kon mon rim năr hăm nơ̆r bơnê ư-ang Kră Yang. Athei sơkat pŭn hiôk, 'nĕ kơ hiap pơtê̆, athei pơma re, pơma lu tơdrong 'lơ̆ng, noh jơ̆ lu nơ̆r arih ling lang 'bĕnh blai tơdrong mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei, jơ̆ nơ̆r sĭt, chĕp ba tơdrong 'lơ̆ng, păng yua kơ rim 'nu bơngai lăm hnam dơnŏ. Inh đŏk nơ̆r đơ̆ng mai noh ata ăn. Ơ oh, mai oh ba hơmet jơ wang pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdai hŏ. Jơhngơ̆m inh 'bĕnh blai tơdrong bơnê Kră Yang, tơdrong chơt hiôk lăm inh lơ tơpă. Yua kơ inh lui kơ nơ̆r Kră Yang hlôi kơ jơ̆ng 'bang Yakơ. Tơ̆ng đei lăm lu iĕm, bơngai bu ưh tam mă gan hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei, bơngai noh athei apinh 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư hlôh, na 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư hlôh tơpă. Yua kơ 'Bok Kei-Dei hơlăng dêh, Sư ưh kơ kret ôh kơ lu bơngai mă apinh Sư, păng Sư huay kơ hil kơ lu bơngai mă apinh Sư noh. Yakơ chăl 1 trong 5. Inh lui ngeh mai oh nhi gô hơdai tơdra iŏk tơdrong pơjing alơ̆k, tơdrong pơgơ̆r mă Kră Yang dan păng pơjao ăn. Inh lui kơ Sư gô pơchrang tơdrong hơdah Sư kơpal mai oh nhi lăm hnam dơnŏ, yua kơ măr nhi chă Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ pêng anăn Yang, kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih 'mêm păng gĭt lu kon drŏ kăn Ih hlôi kơ chăl arih yă Đêbôra. Bơnê kơ Ih đei tơ'bôh kơ lu nhôn băt khan Ih ưh kơ lê̆ yă Đêbôra hơdrô̆ hăm lơlang sơnong tơdrong jang. Mă lei Ih tuh pơthim ăn tơdrong pŭn kơplah pơjao ăn tơdrong jang kăl. Lu nhôn lui ngeh kơ nơ̆r Ih hlôi kơ 'bok Môis khan kơ lu kon pơlei pơla: Tơdah iĕm 'nĕ kơ weh achăng hŭt lê̆ nơ̆r tơtă inh bơtho khan năr 'nâu, lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô dan iĕm oei adrol tơ kơpal ling lang, ưh kơ trŏ tuch luch dah oei tơ kơđeh. Haleluya. Lu nhôn ư-ang kơ Ih yua kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Ih oei oei ling lang. Kon kŭp kơ̆l krao khan lăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, mă khan lu bơ̆n oei chĕp tơdrong jang phara pha, sơnong iŏk lơ tơdrong jang, 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat ưh kơ lê̆ lu bơ̆n dơ̆ng 'bơ̆t anăp lu tơdrong noh adrô̆ ôh. Mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei jơ̆ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei chông anhăk, đei yua kơ tơdrong bơtho tơ'bôh, 'bơ̆ hơmet ming, bơtho lăm tơdrong 'lơ̆ng hơnơ̆ng, wă kơ lu bơngai lăm 'Bok Kei-Dei đei tôm mah păng hơmet lê̆ wă pơm dôm tơdrong 'lơ̆ng. Athei pơhrăm tơchĕng pơwao păng chĕp ba nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm dôm tơdrong jang rim năr. Kơplah noh lu bơ̆n gô mơn trong mă Kră Yang hơmet ăn kơ bơ̆n tơdă 'lơ̆ng mă Sư 'măn lê̆ bơih hiôk hơiă tơpă. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.